ལྷན་རྒྱས་སྐུ་ཁམས་བཟང་། གླེང་སྟེགས་ལེ་ཚན་ལ་གཟིགས་པར་དགའ་བསུ་ཞུ། དེས་ན་ད་ལྟ་ཁྱེད་ཅག་གིས་གཟིགས་བཞིན་པ་ནི་ང་ཚོ་གླེང་སྟེགས་ལེ་ཚན་གྱིས་བསྒྲུབས་པའི་གོམ་སྟབས་གསར་བ་ཞེས་པའི་མུ་འབྲེལ་ལེ་ཚན་དེ་ཡིན། ལེའུ་སྔོན་མའི་ནང་དུ་བཤད་པ་ནང་བཞིན། ད་ལྟའི་དུས་ཚོད་འདི་ལ་ད་སོ་སོའི་མོས་པ་ནང་བཞིན། ལས་རིགས་གསར་བ་ཞིག་གཉེར་རྒྱུ་ནི་ང་ཚོའི་དངོས་ཡོད་འཚོ་བའི་གནས་ཚུལ་ཞིག་རེད། དེའི་སྟབས་ཀྱིས། སྤྱི་ཚོགས་ཀྱི་དངོས་ཡོད་འཚོ་བའི་སྣང་ཚུལ་འདི་ལ་དམིགས་ནས། ད་གོམ་སྟབས་གསར་བ་ཟེར་འདི་མོ་གི་མུ་འབྲེལ་ལེ་ཚན་ཞིག་བསྒྲུབས་ནི་རེད། དེས་ན་དེ་རིང་གི་ལེའུ་འདིའི་ནང་དུ་ང་ཚོས། ན་གཞོན་ཁེ་ལས་པ་མི་འགྱུར་རྡོ་རྗེ་འདི་གདན་འདྲེན་བྱས་འདུག་ག་དང་། དཔལ་འབྱོར་རིག་པའི་གཞུང་ལུགས་དང་དེ་གི་དཔལ་འབྱོར་རིག་པའི་གཞུང་ལུགས་དེ་དང་ལག་ལེན་གྱི་སྐོར་འདི་ནས་ང་ཚོས་གླེང་མོལ་ཟིག་བྱེད། ན་གཞོན་ཁེ་ལས་པ་མི་འགྱུར་རྡོ་རྗེ་ནི་2015ལོར་ཨ་མེ་རི་ཁའི་ལེན་ཧྥར་སློབ་ཆེན་ནས་སྤྱི་ཚོགས་རིག་པ་དང་ནུབ་ཕྱོགས་མཚན་ཉིད་རིག་པ་གཉིས་ཆེད་སྦྱོང་བྱས་ཏེ་སློབ་མཐར་ཕྱིན། 2015ནས་16བར་ཁྲིན་ཏུའུ་ཞན་ཧྥེང་དེང་རབས་སློབ་གསོའི་སློབ་གྲྭར་སྤྱི་ཚོགས་རིག་པ་དང་ཁེ་ལས་རིག་པ་སོགས་སློབ་ཁྲིད་བྱས། 2016ལོར་ཕ་ཡུལ་རྔ་བ་རྫོང་དུ་ལོག་ནས། ལྷ་གཡག་མཐོ་སྒང་ནོར་ནག་སྐྱེ་ཁམས་ཚན་རྩལ་གསར་སྤེལ་སྤྱི་གཉེར་ཁང་གསར་འཛུགས་བྱས་ཤིང་། 2017ལོར་རྔ་བ་རྫོང་ན་གཞོན་ལས་སྒོ་གསར་སྤེལ་མཐུན་ཚོགས་རྩ་འཛུགས་བྱས། 2019ལོར་བོད་ཡིག་གི་ལམ་ནས་དཔལ་འབྱོར་རིག་པ་དང་ལས་གཏོད་མཛུབ་ཁྲིད་བྱས་པ་བརྩམས་ཤིང་། 2020ལོར་སི་ཁྲོན་ཁྲིན་ཏུའུ་རུ་སི་ཁྲོན་ལྷ་གཡག་ནོར་ནག་ཀོ་བའི་ཐོན་ལས་ཚད་ཡོད་སྤྱི་གཉེར་ཁང་གསར་འཛུགས་བྱས། རེད་རེད། དེས་ན་འདིའི་ད་མུ་འབྲེལ་ལེ་ཚན་འདིའི་ནང་དུ་ང་ཚོས། གཙོ་བོ་དེ་ད་སྐབས་ཀྱི་སྤྱི་ཚོགས་འདིའི་ནང་ལས་རིགས་གསར་བ་གཉེར་མཁན་གྱི་ད་གྲོགས་པོ་ཟིག་ན་ན་གཞོན་པ་མང་བོ་ཟིག་གདན་འདྲེན་བྱས་ནས། ད་ཅིག་བསམ་བློ་བརྗེ་རེས་བྱས་ན་ཟེར་དེ་གི་ཡིན་གྱི་ན་ལེ་ཚན་འདི་མོ་ཟིག་སྒྲུབ་དོན་དེ་ཡིན། དེ་ཡིན་དང་ན་ད་ང་ཚོ་ན་གཞོན་པ་མང་བོ་ཟིག་གི་འདི་ཡི་རང་རང་གི་སྒེར་སྟེང་ནས། ད་སྒེར་གཉེར་གྱི་ལས་རིགས་མང་ང་ཟིག་གཉེར་གི་ཡོད་གི། རེད། དེ་སོ་སོ་ལ་རང་རང་གི་ཅིག་ཕུགས་བསམ་ཟིག་ན་དམིགས་ཡུལ་ཟིག་ན་རྒྱུ་རྐྱེན་རེ་ཡོད་ཀྱི་རེད། དེ་ན་ཁྱེད་རང་ལ་མཚོན་ན་རང་གི། ད་སྒེར་ནས་འདི་འདྲ་ཟིག་སྒྲུབ་རྒྱུ་གི་ཁེ་ལས་ཟིག་སྒྲུབ་རྒྱུ་གི་ཡིན་གྱི་ན་དམིགས་ཡུལ་དང་། ཀུན་སློང་དེ་ཆི་ཡི་རྐྱེན་ནས་ན་ད་ཅིག་རྒྱ་ཆེའི་ལྟ་མཁན་གྲོགས་པོ་རྣམ་པ་ཡང་། ཆི་ཟིག་གོ་ནི་རེད། མཚམས་སྦྱོར་ཟིག་ཡེད་ན། ཡ་ཡ། ད་ང་ཐོག་དང་པོ། སྤྱིར་གི་ངའི་ཆེད་ལས་འདི། སྤྱི་ཚོགས་རིག་པ་དང་ནུབ་ཕྱོགས་མཚན་ཉིད་རིག་པ་རེད་མོ། རེད་རེད། ད་ང་ཨ་མི་རི་ཀའི་ནང་དུ། ངའི་དང་མ་གི་ངའི་རྨི་ལམ་དེ། ད་ཆི་ཟིག་གོ་ན་སློབ་གསོ་བ་ཟིག་ཡིན་རྒྱུ་དེ་ངའི་རྨི་ལམ་ལྟ་བུ་རེད། ཡིན་ན་ཡང་ད་2014ནས་བཟུང་སྟེ། ད་ང་ཐེངས་གཅིག་རང་གི་ཕ་ཡུལ་ར་ཕྱིར་ར་ཡོང་མྱོང་། ད་ཕ་ཡུལ་ར་ཡོང་དུས་ན། འདི་ཐོག་ཏུ། གཅིག་ནས། ཅིག་ཆི་ཟིག་གོ་ནོ་རུ་གོ་ན་གཞོན་མང་ཟིག་ག་ད་ཉི་གི། རྒྱལ་ཁབ་གི་ད་ཨན་སུ་ཆི་ཟིག་གོ་ནོ་རུ་གོ། 大众创业万众创新 ཟེར་གོ་ནོ། དེ་མོ་གི་ཆི་ཟིག་གོ་ནོ་རུ་གོ་ཅིག་རང་ནས་གསར་སྤེལ་གི་ཅིག་སྟེང་ང་། སྲིད་ཇུས་གི་སྟེང་ནས་རྒྱབ་སྐྱོར་ཆེན་པོ་ཡེད་གོ་གི། དེ་ཡེད་གོ་དུས་ན་ན་གཞོན་མང་ང་ཟིག་གི་ཡང་དེའི་གོ་སྐབས་དང་བསྟུན་ནས། ཆི་ཟིག་གོ་ནོ་ཅིག་ཁེ་ལས་གི་ལམ་ཕྱོགས་ཡང་ན་ཚོང་ལས་གི་ལམ་ཕྱོགས་འདིའི་སྟེང་ཧ་ར་ཅིག་འགྱོ་རྒྱུ་གི་བསམ་བློ་འདྲ་ཟིག་ཡོད་གོ་གི། དེ་གི་དང་མཉམ་དུ་ཡང་ཆི་ཟིག་གོ་ནོ་བོད་ཁུལ་གི་ས་ཆ་མང་བོ་ན་ད་ཅིག་གི་ཡུལ་སྐོར་གི་ལས་རིགས་ཟིག་དེ་མོ་ཆི་ཟིག་གོ་དར་ཡོང་གི་འདུག་གི། ཡུལ་སྐོར་གི་ལས་རིགས་གི་སྐོར་དུ་ཡང་ཚོང་ལས་གི་ཅིག་སྐོར་ད་དུ་དར་ཡོང་དུས་ན་ཡང་ཆི་ཟིག་གོ་སུ། ཅིག་ཡུལ་སྐོར་གི་ལས་རིགས་མང་ང་ཟིག་གི་ནང་ཡང་ཅིག་ཀུན་སྤྱོད་གི་སྟེང་ང་ཅིག་དོན་དག་འབུག་གོ་ནི་རེད། ད་ཅིག་ཚོང་གི་ཡུན་རིང་ང་འདང་རེ་རོ་མི་ཧོག་ག་ནི་རེད། འོ་ད་ཚོང་ཟེར་རྒྱུ་ད་སྤྱིར་གི་ཆ་ག་ཅིག་བཤད་རྒྱུ་ཟིག་ག། རྒྱུ་འབྲས་མི་དགོས་ན་ཚོང་ལས་ཧྲ་ནི་རེད་ཟེར་ཅིག་དེ་མོ་གི་ཆི་ཟིག་གོ་ཅིག་སྲོལ་རྒྱུན་གི་ལྟ་བ་ཟིག་ཨ་ནི་གི་བཞག་གོ་དུས་ན། ད་གཞི་ཟིག་ག་ཅིག་འོ་ཚོང་ལས་ཟེར་གོ་དུ་ལས་གོ་དུས་ན་ཅིག་ད་སྒོར་མོ་ལོན་ཐབས་གོ་དུ་དེ་ཀུན་སྤྱོད་ད་འདང་རྒྱག་མི་དགོ་གི་བསམ་སྐྱེ་གི། དེ་མོ་གི་ཅིག་སྣང་ཚུལ་འདི་འདྲ་ཟིག་གི་ས་ཆ་མང་བོ་ན་ཆི་ཟིག་གོ་ཅིག་ད་བཤད་རྒྱུ་འདྲ་མི་འདྲ་མང་བོ་གོ་གི། རེད་རེད། དེ་ད་ང་ཚོ་ཚིག་གི་ཞིག་གི་ད་ཆི་ཟིག་གོ་ཅིག་ང་ཡར་དེ་གི་ནས་ད་བཟུང་སྟེ་ང་ཧ་ར་ཆི་ཟིག་གོ་ཨ་མི་རི་ཀ་སོང་ངོ་། ད་ངས་ཞིབ་འཇུག་འདྲ་བོ་དེ་ཡེད་རྒྱུ་གཙོ་བོ་དེ་ད་དཔེར་ན་འཇར་པན་ལ་སོགས་པ། རེད། དེ་དང་ནུབ་ཕྱོགས་རྒྱལ་ཁབ་ལ་སོགས་པ་གི་དཔལ་འབྱོར་འདི་ཆི་གི་ནི་ར་ཆི་གོ་ནི་ཅིག་ཡར་རྒྱས་འགྲོ་བཏང་ཟིག་གི། རེད་རེད། ཆི་གི་ནི་ར་ད་གཟོད་དེ་གི་ཨ་ནི་གི་དཔལ་འབྱོར་རིག་པའི་གཞུང་ལུགས་གི་ནང་ན་ཆི་གི་ད་གཟོད་ལས་ན་ད་གཟོད་ཆི་གོ་མི་རིགས་ཟིག་ད་རྒྱལ་ཁབ་ཟིག་ཡར་རྒྱས་འགྱོ་རྒྱུ་ཡོད་གི། ད་དེའི་ཕྱོགས་ཞིབ་འཇུག་ཡེད་རྒྱུ་གི་འགོ་དེ་དེ་ནས་ངས་བརྩམས། ཐོག་དང་པོ་ཆི་གོ་ད་ཨ་ནི་གི་ཨ་དམ་སི་མི་ཐི་གི་ 国富论། རྒྱལ་ཁབ་རྒྱུ་ནོར་རྣམ་བཤད་ལ་སོགས་པ། འཇར་པན་གི་ཆི་ཟིག་གོ་ནོ་རུ་གོ་ད་ 涩泽荣一 ལ་སོགས་པ་འདི་མོ་གོ་ད་འཇར་པན་གི་མ་ཁ་དཔལ་འབྱོར་འདི་ལོ་100ཐམ་པ་གི་ཡར་སྔོན་ན་འུ་ཆོ་དང་འདྲ་འདྲ་ཟེར། རེད་རེད། ཆེ་ལོ་100ཐམ་པའི་སྟེང་ནས་འཛམ་གླིང་གི་ཆི་ཟིག་གོ་ནོ་རུ་གོ་ཅིག་དཔལ་འབྱོར་འཕེལ་རྒྱས་གི་ཚད་གཞི་ཆེས་ཉིད་ཀྱི་མགྱོགས་ནི་གི་འདི་མོ་གི་རྒྱལ་ཁབ་ཟིག་ལོག་འགྱོ་གི་རྒྱུ་མཚན་གང་ཡིན་ན་བསམ་དེ་ཞིབ་འཇུག་འདྲ་བོ། རེད། རང་གི་ཆི་ཟིག་གོ་ནོ་རུ་ས་གནས་འདི་དཔལ་འབྱོར་འཕེལ་རྒྱས་ཅན་གི་ལམ་མ་འགྱོ་དགོ་ན་འདྲ་གི། དེ་ཚོ་ཚང་མ་གལ་ཆེན་གི་བཤད་ཁུར་མ་ཟིག་ཡོད་ནོ་དེ་ཆི་ཟིག་རེད་ཟེར་ན། ཡིན་ད་མིན་ད་ང་ཚོའི་སྔོན་གི་སྐབས་ཐོག་ཚོང་ལས་གི་ལམ་ཁ་དེ་ནས་བརྒལ་ད་དེ་ཡིན་ད་མིན་ད་ཚོང་ལས་ཁེ་ལས་ཅན་ན་འགྱོ་དགོ་གི། རེད། སྒྲིག་འཛུགས་ཅན་ན་འགྱོ་དགོས། རྩ་འཛུགས་ཅན། ཆེད་ལས་ཅན། ཁྲོམ་རའི་ཡིན་ནི་དག་ཡུན་རིང་གི་དགོས་མཁོ་སྐོང་རྒྱུ་དམིགས་ཡུལ་ར་བཟུང་། ད་དུ་ང་ཚོ་ས་གནས་ཀྱི་ཐོན་ཁུངས་དང་ཐོན་ལས་ཅན་བསྒྱུར་དགོས། 2015ཟིན་ནས་ད་མང་ང་གི་ན། ད་ཆི་གི་ལས་དགོས་ནི་ན། རེད། དེ་རེད། ཏག་ཏག་གནད་དོན་ཟིག་རེད། རེད། དེ་ད་ལག་ལེན་གི་སྟེང་ང་འགྱོ་རྒྱུ། ཨོ་ཡ། ད་ཅིག་ཆི་ཟིག་གོ། ཆི་གི་ན་ད་གཟོད་ལས་དགོས་ནི་ན་ཟེར་ཡོང་དུས་ན། ད་ཀུང་སི་སྐམ་པོ་རང་རོགས་ཁ་ཆེ་གི། ཀུང་སི་སྐམ་པོ་ཅིག་ག་ཆི་ཟིག་གོ། དེའི་ལམ་ཁ་དེ་ནང་སོ་མ་འདྲ་བོ་རེད་ཡ། ཆ་མཉམ་འདྲ་བོ་མེད་གི། ད་ང་རང་གཞུང་ལུགས་གི་སྟེང་ནས་ཆི་ཟིག་གོ་ནོ། ད་ཅིག་ཁོར་ཡུག་ད་ཆི་གི་ཆོ་ཅིག་བཟང་ནི་གི། ངའི་སློབ་སྦྱོང་ཟིག་ཡག་པོ་ཟིག་ཐོབ་འགྲོ་ར་ཡ། ད་ལག་ལེན་ལས་ཟིག་བཞག་དུས་ན་ཅིག་ཅ་ལས་མེད་གི། རེད་རེད། ད་གི་ད་ཕྱིར་ར་འུ་གི་སྤྱི་ཚོགས་ཡོང་ངོ་། ཆི་ཟིག་གོ་ནོ་ཅིག་ཁྲོམ་ར་གི་ད་གནས་ཚུལ་འདི་འདྲ་བོ་དེ་བལྟས་ནི་རེད། རེད་རེད། དེ་དུས་ན་ད་ཆི་ཟིག་གོ་ཅིག་ཨོ་ད་གི་ནོར་ནག་གི་ཀོ་བ་འདི་ཆི་ཟིག་རེད། དེ་རིང་ཁ་རྩང་དེ་རིན་གོང་འདྲ་བོ་ཁུག་གི་མེད། ད་བེད་མེད་ཡིན། མང་ང་གི་བསྐྱུར་བཞག་ནི། དེ་མོ་གི་རྣམ་པ་ཅན་ཟིག་རེད། ད་གི་འདི་ཅིག་ལས་རྒྱུ་གནོན་ཤུགས་འདྲ་ཟིག་ཡོད་གི། ད་ཤ་ད་ཀོ་གི་རིགས་འདི་ལས་རྒྱུ་འདི། རེད་རེད། མི་མང་ང་ཟིག་གནོན་ཤུགས་ཅིག་ཡོད་གི། དེ་རེད་དེ་རེད། ཡོད་དུས་ན་ད་ངས་ཆི་ཟིག་གོ་ནོ་རེད་གོ། དེ་ཡོང་ཚིག་གི་སུ་སྤྱིར་གི་འུ་གི་ནོར་ནག་འདི་དག་དེ་འཚོ་སྐྱོང་གི་ཐབས་ལམ་འདི་དག་དེ་འཛམ་གླིང་སྟེང་ང་སོང་ཡོང་ན། འདི་འདྲ་བའི་མི་གཤིས་རང་བཞིན་ཅན་གྱི་འཚོ་སྐྱོང་ཟིག་ཡོད་རྒྱུ་མ་རེད། འོ་ན་ཆི་ཟིག་གོ། ད་ཆེས་མ་མཐའ་མི་འགྲོ་འདི་རེད་ཡ། ར་དེ་གི་དེ་རིང་ཁ་རྩང་སེམས་ཅན་ཟིག་བཙོང་གོ་ཁ་ཡིན་ན་ར། བེ་ལི་ཡ་རུ་ཤད་སོ་གཉིས་གི་སྟེང་ང་ད་གཟོད་བཙོང་གོ། ལོ་བཞི་རེད། རེད་རེད། རྒྱལ་ཁབ་གང་ཟིག་ག་དེ་ད་སོང་ན་ར། ལོ་བཞི་གཉིས་གི་དེ་གི་སེམས་ཅན་ཟིག། རེད་རེད། ཚུགས་ད་དེ་ད་གཟོད་འདེད་གོ་ནི་ཟིག་ཡོད་ནི་མ་རེད། དེ་ཁ་ཆི་ཟིག་ང་ཚོ་སྐྱེ་ཁམས་གི་ཏག་ཏག་རང་བྱུང་ཁམས་གི་ཁིར་ཀ། རྩྭ་ཆུ་དེ་ལ་བརྟེན་ནི་ཁིར་ཀ་རང་དབང་གི་ངོས་ཐད་ནས་འཚོ་གི་ཡོད། ད་དེ་ཡོང་དུས་ན་ད་དེའི་སྟེང་ང་གི་ཆ་གི་ལ་མེད་ཐལ་དྲགས་ཡེ་མི་དགོས་གི། ད་རུང་ཆི་ཟིག་གོ་ཅིག་གི་ད་སེམས་ཅན་གསོད་མི་ཉན་གི། ད་ཆི་ཟིག་གོ་ཅིག། དེའི་གི་ཆི་ཟིག་གོ་ཅིག་གི་ཆོས་ལུགས་གི་ལྟ་བ་དང་མཁྲེགས་འཛིན་འདི་འདྲ་ཟིག་ཡིན་ན་ར། ཡེ་ལ་མེད་ཚད་བརྒལ་བའི་སྟེང་གི་འདི་ཚིག་གི་གཅིག་ནས། ད་མི་རིགས་ཀྱི་དཔལ་འབྱོར་གྱི་སྟེང་ང་གོད་ཆག་ཆེན་པོ་ཡོང་གི། གཉིས་ནས་མི་རིགས་ཀྱི་རིག་གནས་ཀྱི་སྟེང་ང་ར་གོད་ཆག་ཆེན་པོ་ཡོང་གི། རེད། དེ་ཡོང་དུས་ན་ད་ཆི་ཟིག་རེད་ཟེར་ན། འོ་ད་ངས་དེ་མོ་གི་ཐལ་དྲགས་མི་ཉན་གི། མ་དྲགས་མ་ཉན་དུས་ན་ཅིག་ཆི་ཟིག་རེད། ཅིག་རང་རང་གི། འོ་ན་རང་ཁྱོད་ཨ་རོ་འདི་ཡ་ཆ་ག་ཁྱོད་ལས་ད་བ་གི་ཅང་མོ་དེ་ན་མ་ག། ཡིན་ད་མིན་ད་ཁྱོད་ཁྱེར་གི་ཨ་ཉེ་ད་གི། ཅིག་ལས་ཀ་འདྲ་ཟིག་ལས་ད་གོ། དེ་ཡོང་དུས་ན་ད་ངས་ཧ་ར་སྟེ་ད་གོ་ད། བའི་མེད་རྒྱུ་དེ་རེད། ཅིག་ཡེ་ཟིག་ཆི་ཟིག་གོ་གནོན་ཤུགས་འདྲ་བོ་ཆེ་ས་བོ་དེ་རེད། ད་འདི་གི་ཅིག་ལས་ཐུབ་བསམ་དེ་རེད། རེད། འདི་གི་ཅིག་ལས་ན་དེ་གི་ད་ལྷ་གཡག་རྟགས་མ་ཟེར་གོ་ནོ་འདི་ར། ཅིག་ཏིང་ཀུན་འདི་ཅིག་རྟགས་མ་ཟིག་ལས་གོ་གི། འདི་གི་ཅིག་ཡ་མཚན་ཟིག་ལས་གོ་གི་བསམ་གྱི་དམིགས་ཡུལ་ད་རྩ་ནས་མ་རེད། ད་རང་ང་ཅིག་དཔེ་མཚོན་འདྲ་འདྲ་ཟིག་བཞག་ད་གི་ཡབ་གི། རེད། འདི་མི་ཟིག་ལས་ན་བ་གི་ཟིག་སྐྱབས་པོ། དེ་གི་ང་ཆོས་ཆི་ཟིག་གོ་ཅིག་ཀོ་བ་འདི་ཞིབ་འཇུག་ཡིས། དེ་གི་ད་གཟོད་རྒྱུས་ལོན་ཡིས། དེ་གི་ད་ལོ་རེ་རེ་ད། ནོར་ནག་གི་ཀོ་བ་གི་ལས་ཐུབ་ཚད་འདྲ་བོ་དེ་ཡར་ཇེ་མང་ཇེ་མང་ང་བཏང་ང་ཆི་ཟིག་གོ། དེར་གི་ལས་ཡོང་ནི་རེད། དེ་ཡོང་དུས་ན་ད་དེ་ཆི་ཟིག་གོ་ཅིག་མཐར་གི་དམིགས་ཡུལ་འདྲ་འདྲ་བོ་དེ་རང་རང་གི་གཅིག་ནས་རང་རང་གི་འོ་ད་དཔལ་འབྱོར་རིག་པའི་གཞུང་ལུགས་ཟིག་ག་ ཡག་པོ་ཟིག་འཇོག་གི་ཐུབ། གཞུང་ལུགས་གི་ངོས་ཐད་ནས། གཉིས་ནས་ཁེ་ལས་རིག་པའི་རྣམ་གཞག་ཟིག་དང་རང་གི་ཁེ་ལས་ལས་ནུས་བརྒྱུད་རིམ་གི་ཁྲོད་ནས་ཆི་ཟིག་གོ་ད་མཉམ་གི་ན་གཞོན་ཚོ་ད་མཉམ་གི་དེ་མོ་གི་ལམ་ཕྱོགས་གསར་བ་ཟིག་ག་སྙེག་རྒྱུ་འདི་གལ་ཆེ་གི་བསམ། རེད། དེ་མོ་ཟིག་ཡིན། རེད་རེད། ད་ཁྱེད་རང་གི་ལམ་ཁ་འདི་སྙེག་རྒྱུ་འདི་ཁུ་གི་མཐུན་རྐྱེན་ཟིག་ན་འདྲ། རེད་རེད། དེ་ཁུ་གི་སྦྱོར་བ་ན་འགྲོ་དུ། ཕྱོགས་གང་ཐུག་གི་ད་ཁྱེད་རང་ང་ཤེད་ཤུགས་ཐེབས་པ་ཅིག་ རེད་རེད། ཏག་ཏག། ཡིན་ན་ཡང་ད་ཁུ་ཐང་གང་ཐུབ་ཅི་ཐུབ་གི་རང་གི་ལམ་ཁ་འདི་སྙེག་ནས་ད་ལོ་ཁ་ཤས་སོང་བ་ནས་དུ་མ་རེད། རེད་རེད། དེ་ཡིན་ད་ན་མིག་སྔར་ང་རང་གི་ཅིག་བོད་ཡིག་གི་ལམ་ཁ་འདི་ནས་ལག་སོན་བྱུང་ནི་ཟིག་ག་ད་ཁྱེད་རང་གི་བྲིས་ཡོད་ནོ། དཔལ་འབྱོར་རིག་པ་དང་འབྲེལ་བ་ཡོད་པའི་དཔེ་ཆ་འདི་གཅིག་གོ། དེ་ག་ཡིན་གྱི་ན་ཡང་ང་ཚོ་ལོ་ཙཱ་བྱས་ནས། རེད། ད་ཐད་ཀར་དུ་བརྩམས་ནི་མ་རེད་ད། རེད། ལོ་ཙཱ་བྱས་ནས་དེ་མོ་གི་ཡང་ང་ཚོ་དཔལ་འབྱོར་རིག་པ་དང་འབྲེལ་བ་ནས་དཔེ་དེབ་གཉིས་མཐོང་ཐལ། དེ་མ་གཏོགས། རེད་རེད། ད་ང་ཚོ་བོད་རང་གི་ཅིག་མཁས་པ་ཟིག་ན་འདྲ་ཤེས་ཡོན་པའི་སྡེ་ཁག་འདིས་བྲིས་ནི་གི། བོད་ཡིག་གི་ལམ་ནས་བྲིས་ནི་གི་དཔལ་འབྱོར་རིག་པ་དེ་མོ་ཅང་ད་སྔ་མ་རིག་ཐལ། རེད། གང་ལྟར་ཀྱང་། ད་ང་ཚོ་བོད་གི་ཅིག་དཔལ་འབྱོར་གི་གཞུང་ལུགས་གི་འཕེལ་རྒྱས་ན་འགྲོ་སྲིད་གོ་ནི་ར། རེད་རེད་རེད། འདིའི་གནས་བབ་འདི་ཅི་འདྲ་ཟིག་རེད། དེ་ཁྱེད་རྒྱུས་ལོན་ཡོད་ཀྱི་རེད། ཡིན་ད་ཡིན། ད་དཔལ་འབྱོར་རིག་པ་ཟེར་གོ་དུས་ན་ཆི་ཟིག་གོ་ཅིག་ད་དེ་རིང་ཁ་རྩང་ད་ང་འདྲ་བ་ཟིག་མཚོན་ཁ་ཡིན་ན། སུ་བོད་གི་སྤྱི་ཚོགས་གི་ཁྲོམ་ར་གི་ནང་ན་ད་སྔ་མིག་སྔར་དཔལ་འབྱོར་རིག་པའི་གཞུང་ལུགས་གི་དཔེ་ཆ་འདྲ་བོ་དེ་ད་སྔ་ཅིག་ད་ང་རང་གི་གོ་ཚོད་ད་མྱོང་ཚོད་ཤེས་ཚོད་ད་རང་གི་བརྩམས་ནི་གི་བོད་ཡིག་གི་ནང་ན་ད་རུང་མཐོང་མ་མྱོང་ཟིག། ཡ་རེད། དེ་གི་ཐ་ན་བསྒྱུར་ནོ་གི་ནང་ན་ར། ད་ཆི་ཟིག་གོ་ནི་ཅིག་དཔེ་ཆ་ཁ་ཤས་དེ་མོ་དཔལ་འབྱོར་རིག་པའི་གཞུང་ལུགས་ཀྱི་སྟེང་ང་བསྒྱུར་ནི་ད་ལྟ་ད་ཁྱོད་ཁ་ཤས་རེ་མཐོང་མྱོང་ནི་ཟེར་གི། དེ་བཞིན་དུ། ར་ཡིམ་སྐྱབས་ཟེར་ནི་ནུབ་བྱང་མི་རིགས་སློབ་གྲྭ་ཆེན་མོ་གི་ དགེ་རྒན་ཆེན་མོ་ཟིག་གི་ད་ཆི་ཟིག་གོ་ནི་རེད་གོ། དེའི་སྐོར་མང་ང་ཟིག་བསྒྱུར་ཡོད་གི། རེད། ད་དངུལ་ལོར་རིག་པ་དཔལ་འབྱོར་རིག་པ་གི་རྣམ་གཞག་མང་ང་ཟིག་ཟེར་ར་བསྒྱུར་ཡོད་གི། ད་དེ་ཆོ་དེ་ཆི་ཟིག་རེད་ཟེར་ན། ཕལ་ཆེར་དཔལ་འབྱོར་རིག་པའི་གཞུང་ལུགས་ཀྱི་ནང་གི་ཆི་ཟིག་གོ་ནོ་སྔ་ཤོས་འདྲ་བོ་དེ་ཡིན་རྒྱུ་རེད། ད་འོན་ཀྱང་ད་ད་ལྟའི་བསྒྱུར་ནོ་དཔེར་ན་ར་ཡིམ་སྐྱབས། དགེ་རྒན་ཆེན་མོ་ར་ཡིམ་སྐྱབས་ལ་སོགས་པ་གི་བསྒྱུར་ནོ་འདི་དག་དེ་དཔལ་འབྱོར་རིག་པའི་གཞུང་ལུགས་དེ་དག་དེ་ངོ་མ་བོ་རེད། འོན་ཀྱང་དེ་ཧ་ན་བ་གི་དེ་རིང་ཁ་རྩང་གི་སྤྱི་ཚོགས་ཀྱི་ནང་ཅིག་དཔལ་འབྱོར་རིག་པ་ཟེར་གོ་ནི་འདྲ་འདྲ་ཅིག་མང་ང་ཟིག་ད་དཔལ་འབྱོར་རིག་པ་རེད་དེ་མ་རེད། དེ་ཞིག་གི་ཤེས་རྒྱུ་ག་ཅིག་དཔལ་འབྱོར་རིག་པ་ད་ཁེ་ལས་རིག་པ་གཉིས་ཁ་ཁ་ རེད། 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 དཔལ་འབྱོར་རིག་པ་ཟེར་གོ་ནོ་དེ་ཆི་མོ་ཟིག་རེད་ཟེར་རྒྱུ་ན། དེ་ཁིར་ཀའི་དཔལ་འབྱོར་རིག་པའི་སྒྲོམ་གཞི་ཡོད་ནི་རེད། གཅིག་ནི་ཟེར་ད་ 1776 ལོ། ཨ་དམ་སི་མི་སི་གི། ད་ནི་གི་དབྱིན་ཇིའི་རྒྱལ་ཁབ་ཀྱི་ཡ་ཏང་སི་མི་སི་ཟེར་བ་གི་རྒྱལ་ཁབ་ཀྱི་བཤད་ན། རེད་རེད། ཁོ་གི་དེ་གི་ནི་གི། ཆི་ཟིག་རེད། རྒྱལ་ཁབ་རྒྱུ་ནོར་གྱི་ངོ་བོ་དང་རྒྱུ་རྐྱེན་ལ་དཔྱད་པ་ཟེར་གི། རེད་རེད། དེ་མོ་གི་དེ། An Inquiry into the Nature and the Causes of the Wealth of Nations. ཁོ་གི་དེ་མོ་གི་དཔེ་ཆ་བརྩམས་ནི་རེད་ཡ། རེད་རེད། 1776 ལོ། འདི་ད་ཐོག་དང་བོ་གཞུང་ལུགས་རང་བཞིན་ཅན་སྒྲིག་གཞི་ཅན་གི་སྟེང་ནས་དཔལ་འབྱོར་རིག་པའི་ད་གཞུང་ལུགས་ཀྱི་མགོ་རྩོམ་ས་འདྲ་བོ་དེ་ལྟར། རེད། ད་ལོ་ངོ་ 200 གི་ཡར་ ལོ་ངོ་ 200 གི་ཡར་སྔོན། ཡང་ཁེ་ལས་རིག་པ་ཟེར་གོ་ནོ་དེ་ཆི་ཟིག་རེད་ཟེར་ན། ད་ entrepreneurship ཟེར་གོ་ནོ། ཁེ་ལས་རིག་པ་འདི་ཡབ་ཆེན་དེ་ཕལ་ཆེར་ཕི་ཊར་ཌྲ་ཁར་དེ་ཟེར་ནི་རེད་མོ། རེད་རེད། ཕི་ཊར་ཌྲ་ཁར་གི་ད་ཆི་ཟིག་རེད། དོ་དམ་རིག་པ་ཟེར་རྒྱུ་གི་དེ་གི་དཔེ་ཆ་དེ་མོ་བརྩམས་ནི་རེད། 管理学ཟེར་རྒྱུ། དེ་ཡོང་དུས་ན་ད་ཆི་ཟིག་རེད། སྤྱིར་གི་རྒྱུན་པར་གི་སྐད་བ་ཁེ་ལས་རིག་པ་ཟེར་གོ་ནོ་དེ་བཤད་རྒྱུ་གཅིག་གི་ཟིག་རྩ་ནི་རེད་ད། ད་སྤྱིར་གི་ཏག་ཏག་གི་ཡེ་ཤ་ཟིག་བཤད་དགོས་ན་ད་གཉིས་ཀ་རྩ་ནི་མ་རེད་ད་ར། རེད་རེད། ཁེ་ལས་རིག་པ་ཟེར་རྒྱུ་དེ་སྟོབས་ཆེ་གི་བཤད་དུ་ཡོང་ན་དེ་མོ་གི་ཆི་ཟིག་གོ་ནོ་རེད་གོ། ཅིག་དཔལ་འབྱོར་རིག་པ་འདྲ་འདྲ་འདི་མོ་གི་སྒྲོམ་གཞི་ཚད་ལྡན་ཡིན་ནི། ཐ་ན་གཞུང་ལུགས་རེ་རེ་གི་སྟེང་ན་རྩིས་གི་རིག་པ་རྒྱ་དག་ཡོད་ནི། དེ་མོ་ཡིན་ནི་མ་རེད། ཁེ་ལས་རིག་པ་ཟེར་རྒྱུ་དེ་ཅིག་གི་ཆི་ཟིག་རེད་ཟེར། ཅིག་ཉམས་མྱོང་ད་བཟང་རིག་ཡིན་ནི་ར། ཅིག་དོ་དམ་གི་ཕྱོགས་ད་ར། གཙོ་བོ་ཅིག་ཁྲོམ་ར་འདི་དབྱེ་ཞིབ་ཡེད་སྟངས་གི་སྐོར། རེད་རེད། དེ་གི་དེའི་སྒྲིག་འཛུགས་དེ། ཁེ་ལས་གི་སྒྲིག་འཛུགས་དེ་དག་དེ་གཙོ་བོ་བཤད་དོན་དེ་མོ་ཟིག་ཡིན་ནི་རེད། དེ་ཡོང་དུས་ན་ད། དཔེར་ན་ད་བོད་གི་དཔལ་འབྱོར་རིག་པ་ཡོད་གི་ཡ་མེད་གི། ཡང་ན་གང་སྔ་ཤོས་རེད་འདི་གཙོ་བོ་ལྟ་དགོས་དུས་ན་ཆི་ཟིག་གོ། གཅིག་ནི་ཁོ་གི་དེའི་དཔེ་ཆ་དེ་དཔལ་འབྱོར་རིག་པའི་གཞུང་ལུགས་ཀྱི་ནང་ཚང་དགོས་ནི་གི་ཆ་རྐྱེན་དེ་ཚང་གི་ཡ་མི་ཚང་གི། རེད་རེད། དེ་རེད་ཡ། དེ་ཡོང་དུས་ན་དཔེར་ན་ཀྲུང་གོ་རྒྱལ་ཁབ་ལྟ་བུ་ཟིག་མཚོན་ཁ་ཡིན་ན། དེ་ལྟ་བ་གཉིས་ཡོད་ནི་རེད། ལ་ལས་ཀྲུང་གོ་རྒྱལ་ཁབ་ཀྱི་དཔལ་འབྱོར་རིག་པའི་ཡབ་ཆེན་དེ་གང་ངོས་འཛིན་གི་ཡོད་ནི་རེད་ཟེར་གི། སྔོན་པེ་ཅིན་སློབ་གྲྭ་ཆེན་མོ་གི་ཐོག་དང་བོའི་དེ་གི་སློབ་གཙོ། སྐུ་ཞབས་དེ་གི་ཡན་ཧྥུའུ་ཟེར་གོ་ནོ་དེ་ངོས་འཛིན་ནི་རེད། དེ་ཆི་རེད་ཟེར་ན་ཁོ་གི་ 1901 གི་ལོ་ཨ་ཌམ་སི་མི་ཐི་གི་རྒྱལ་ཁབ་རྒྱུ་ནོར་རྣམ་བཤད་འདི། ཆི་ཟིག་རེད་ཟེར་ན་ཐོག་དང་བོ་རྒྱ་ཡིག་གི་ནང་བསྒྱུར་ནི་རེད། རེད་རེད། བསྒྱུར་ནི་མི་ཚད་གི་དེའི་ཆི་ཟིག་གོ་ནོ་གཞུང་ལུགས་འདི་ཚུར་ར་ཀྲུང་གོ་རྒྱལ་ཁབ་ནང་འདྲེན་ཡེད་ནི། ངོ་སྤྲོད་ཡེད་ནི་རེད། དེའི་རྒྱུ་མཚན་གི་མང་ང་ཟིག་གི་དེའི་ངོ་སྤྲོད་ཡེད་ནོ་དེ། ཨོ་ད་དེ་ནས་ནི་འགོ་བརྩམས། ཀྲུང་གོ་གི་དཔལ་འབྱོར་རིག་པ་ཟེར་གོ་ནོ་དེ་དེ་ནས་ཆི་ཟིག་གི་དར་བའི་འགོ་བརྩམས་ནི་ཟེར་ན་ཆོག་གི་ཟེར་གོ་ནི། རེད་རེད། གལ་ཏེ་དེ་བལྟས་དུས་ན་བོད་གི་དཔལ་འབྱོར་རིག་པ་འདི་དར་ནོ་དེ་ར་ཐོག་དང་བོ་ཆི་ཟིག་གི་དཔལ་འབྱོར་རིག་པའི་གཞུང་ལུགས་དེ་སུས་བསྒྱུར་ཟིག་དེ་འབྲེལ་བ་ཡོད། ལ་ལས་འོ་དཔལ་འབྱོར་རིག་པའི་གཞུང་ལུགས་ཚུར་བསྒྱུར་ནོ་དེ། རང་གི་མི་རིགས་ཀྱི་དེ་གི་དཔལ་འབྱོར་རིག་པ་དར་ནོ་བརྩི་མི་ཐུབ་གི། དཔེར་ན་ཀྲུང་གོ་རྒྱལ་ཁབ་ཀྱི་དཔལ་འབྱོར་རིག་པ་དར་རྒྱུའི་མགོ་རྩོམ་ས་དེ་དག་དེ། ཡང་ན་རང་གི་དཔལ་འབྱོར་རིག་པའི་མགོ་རྩོམ་ས་དེ་དག་དེ་ཡན་ཧྥུའུ་བརྩིས་ན་མི་འགྲིག་གི། དེ་རྒྱུ་མཚན་དེའི་བསྒྱུར་ནི་རེད། ཡ་རེད་རེད། འོ་ན་ད་ཆི་ཟིག་བརྩི་དགོས་གི་ཟེར་དུས་ན། མ་ཡིན་ཁྲུའུ་ཟེར་གོ་ནོ་དེ་ཡང་པེ་ཅིན་སློབ་གྲྭ་ཆེན་མོ་གི་སློབ་གཙོ་ཨང་གཉིས་མ་བོ་རེད། རེད་རེད། ཁོ་གི་ 1956 ལོ་新人口学ཟེར་གི། རེད། ད་ཆི་ཟིག་གོ་ནོ་དེ་མོ་གི་དཔེ་ཆ་ཟིག་བརྩམས་ཡོད་ནི། རེད། དེའི་ཡར་སྔོན་ན་ད་ཆི་ཟིག་གོ་ནོ་ར་གོ་སྐུ་ཞབས་马尔萨斯ཟེར་གི་ཟིག་གི་ད་དེ་གི་人口原理ཟེར་གི་བརྩམས་ཡོད་ནི་རེད་ཡ། རེད་རེད། ད་མི་གྲངས་དེ་གི་ཆི་ཟིག་གོ་ནོ་ར་ད་ཆོས་ཉིད་ཡང་ན་དེའི་གཏན་ཚིགས་རིག་པ་དེ་མོ་བཤད་དོ་ནི། དེའི་ནང་ང་ད་ཁིར་གི་ཆི་ཟིག་བཤད། ཁིར་གི་ཅིག་གི་ཡིད་སྐྱོ་བའི་རྣམ་པ་འདྲ་བསྟན་ནོ་ནི་མིའི་རིགས་དེ། རེད། ཆི་ཟིག་རེད་ཟེར་ཞོག་དུས་ན། མྱི་གི་ཁ་གྲངས་འདི་དག་དེ་ཆི་ཟིག་རེད། ལྡབ་འགྱུར་ལྡབ་འགྱུར་གི་ཡར་འཕར་འགྱོ་གི། འོན་ཀྱང་དངོས་ཟོག་གི་ཐོན་སྐྱེད་ཟེར་གོ་ནོ་དེ་ཁིར་ཀ་ལྡབ་འགྱུར་རེད་གི་མེད་གི། རིམ་པ་རིམ་པ་རིམ་པ་ཡར་ཡར་རྒྱས་འགྱོ་གོ་རྒྱུ། དེ་རྒྱུ་མཚན་གི་བར་ཚད་ཟིག་ཡག་དེ་ཡིན་གི། ད་ཆི་ཟིག་གོ་ནོ། མི་གྲངས་འདི་དག་དེ་ཆི་ཟིག་གོ་ནོ་ར་གོ། མི་གྲངས་གི་འཕེལ་རྒྱས་ཕྱོགས་འདི་དངོས་ཟོག་ཐོན་སྐྱེད་གི་ཁ་གྲངས་ལས་ཡོངས་སུ་བརྒལ་ར་ནི་ར། ཕལ་ཆེར་མིའི་རིགས་དེ་མུ་གེས་ཤི་གོ་རྒྱུ་རེད་ཟེར། ད་དེ་མོ་གི་སྐད་ཆ་བཤད་དོ་ནི་རེད་ཡ། རེད་རེད། དེ་ཡོང་དུས་ན། ད་མ་ཡིན་ཁྲུའུ་གི་ཐོག་དང་བོ་ཆི་ཟིག་རེད་ཟེར་ན། 新人口学ཟེར་གི་ཟིག་བརྩམས་ད། མི་གྲངས་རིག་པ་གསར་བ་ཟེར་གི་འདི་མོ་ཟིག་བརྩམས་ད་ཆི་ཟིག་རེད་ཟེར་ན། འོ་ད་གི་ཡང་ཀྲུང་གོ་རྒྱལ་ཁབ་འདི་དག་དེ་ཀྲུང་གོ་གསར་བ་དབུ་ཚུགས་ནས་ནི་ད་བར་དུ་བལྟས་ཡོང་ན། དེ་གི་མི་གྲངས་དེ་ཕལ་ཆེར་ཚོད་འཛིན་ཡེད་ན་ཅིག་ཧྲ་རྒྱུ་རེད་གོ་མ་གཏོགས། མི་གྲངས་དེ་ཚོད་འཛིན་ཡེད་མ་ཐུབ་ན་དེ་གི་ཆི་ཟིག་གོ་ནོ་རེད་གོ། ཡང་ཨ་ན་མ་ན་གི་ད་ལྟའི་ད་ཆི་ཟིག་གོ་ནོ་རེད་གོ། ཅིག་རྒྱལ་ཁབ་གི་དངོས་ཟོག་ཐོན་སྐྱེད་གི་ཆི་ཟིག་གོ་ནོ་རེད་གོ། ཅིག་འཕེལ་རྒྱས་གི་ཚད་ད་ར་ད་ལྟའི་མི་གྲངས་གི་ཚད་གཉིས་གི་བར་ར་དོ་མི་མཉམ་མ་ནི་ར་སྐད་ངན་པ་རྒྱུ་རེད་ཟེར་ན། ཁིར་གི་གཞུང་ལུགས་དེ་མོ་བརྩམས་པོ་གི། དེའི་རྒྱུ་མཚན་གི་ལ་ལས་མ་ཡིན་ཁྲུའུ་དེ་ད་ཆི་ཟིག་གོ་ནོ་རེད་གོ། དཔལ་འབྱོར་རིག་པའི་གཞུང་ལུགས་དང་བསྟུན་པའི་སྒོ་ནས་ཁིར་གི་འདིའི་དཔེ་ཆ་དེ་བརྩམས་ནས་ནི་ རྒྱུ་མཚན་གི་འདི་ཕལ་ཆེར་དེ་གི་དཔལ་འབྱོར་རིག་པའི་སྲོལ་གཏོད་པ་པོ་ལོག་ན་འགྲིག་གི་ཟེར་ཡོད་ནི་རེད། རེད། ད་རེད། གང་ལྟར་ཀྱང་ང་ཚོས་བོད་མི་རིགས་འདིའི་དཔལ་འབྱོར་རིག་པའི་གཞུང་ལུགས་འདི་ཡོད་མེད་ཟེར་གོ་དུས་ན། གཙོ་བོ་ཆི་ཟིག་དཔལ་འབྱོར་རིག་པའི་ གཞུང་ལུགས་གི་སྒྲོམ་གཞི་ངོ་མ་བོ་ད་མཐུན་ནི་གི་དཔེ་ཆ་ཟིག་ཡོད་གི། དེ་ལྟ་རྒྱུ་གལ་ཆེན་རེད། རེད། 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 ད་འདི་ཁྱེད་རང་གི་དཔེ་ཆ་འདིའི་ནང་ང་བལྟས་ནས་ཡོང་ན། ད་དཀར་ཆག་གི་ནང་དེ་ན་རགས་པའི་དཔལ་འབྱོར་རིག་པ་ཟེར་གི་ཟིག་ར། ཕྲ་བའི་དཔལ་འབྱོར་རིག་པ་ཟེར་གི་ཟིག་ར། རེད། གཉིས་ཀྱི་བཀར་ཡོད་ཀ། ཡོད་གི་ཡོད་གི། དེའི་རྒྱུ་མཚན་དེ་བཀར་ཡོད་པ་དེ་ཆི་ཡིན་ཟེར་གོ་ནི་རེད། ད་དེ་མོ་ཟིག་རེད་ཡ། དཔལ་འབྱོར་རིག་པ་ཟེར་གོ་དུས་ན། དཔལ་འབྱོར་རིག་པ་ལ་ནང་དོན་རྣམ་པ་གསུམ་ཡོད་ནི་རེད། ད་ཡ། རེད། གཅིག་ནི་ཕྲ་བའི་དཔལ་འབྱོར་རིག་པ། གཉིས་ནི་རགས་པའི་དཔལ་འབྱོར་རིག་པ། གསུམ་ནི་ཐབས་བཀོད་རིག་པ་ཟེར་གི་ཟིག། རེད། ད་གསུམ་ཡོད་ནི་རེད། དེ་ཡོང་ན་ད་ཕྲ་བའི་དཔལ་འབྱོར་རིག་པ་འདི་ཆི་ཟིག་གོ། ཐོག་དང་པོ་གང་ནས་འགོ་བརྩམས་པ་བཤད་དགོས་ན། ད་དེ་ད་ཡ་ཏང་སི་མི་སི། ཨ་ཌམ་སི་མི་སི་དེ་ནས་བཤད་དགོས་ནི་རེད། ད་ཁོ་རྒྱུ་མཚན་ཕྲ་བའི་དཔལ་འབྱོར་རིག་པ་ཟེར་གོ་ནོ་དེ་ཆི་ཟིག་རེད་ཟེར་ན། གཙོ་བོ་དེ་མི་དམངས་ད་གི་ཆི་ཟིག་གོ། རྒྱུན་པར་གི་མི་སྒེར་རེ་རེ་གི་ ད་ཆི་ཟིག་གོ། དཔལ་འབྱོར་རིག་པའི་ཁིར་གི་རྩ་དོན་དེ་འདི་མོ་ཟིག་ཡིན་ནི་རེད། མི་རྣམས་ཀྱི་འདོད་པ་ནི་ཚད་མེད་པ་དང་། རེད། དེ་གི་ཐོན་ཁུངས་ནི་ཚད་ཡོད་པ་ཞིག་ཡིན་ནི་ རྒྱུ་མཚན་གི་ཇི་ལྟར་ཚད་ཡོད་པའི་ཐོན་ཁུངས་འདི་ཆེས་ལེགས་པའི་སྒོ་ནས་མི་རྣམས་ཀྱི་འདོད་པ་སྐོང་ཐབས་གི། རེད། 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 དེ་ལ་ཞིབ་འཇུག་བྱེད་པའི་རིག་པ་དེ་དཔལ་འབྱོར་རིག་པའི་རིག་པ་ཡིན་ཟེར་ནི་རེད་མོ། The study of the allocation of scarce resources ཟེར་དུས་ན། དཔལ་འབྱོར་རིག་པའི་ད་ཆི་ཟིག་གོ། ཌེ་ཕི་ནི་ཤོན་འདིའི་མཚན་གཞི་དེ་དེ་རིང་འཇོག་ནི་རེད། རེད། རེད། དེ་ཡོང་དུས་ན་ད་ཆི་ཟིག་རེད་ཟེར་ན། འོ་ན་ད་དེ་རྒྱལ་ཁབ་ཟིག་གི་ངོས་ཐད་ནས་བཤད་ན་ཡང་ཐོན་ཁུངས་ནི་དཀོན་པོ་རེད། རེད། རེད། མི་རྣམས་ཀྱི་འདོད་པ་ནི་ཚད་མེད་པ་རེད། དེ་ཆི་གི་རྒྱལ་ཁབ་གི་ངོས་ཐད་ནས་ཆི་གི་ཐོན་ཁུངས་དེ། ཚད་ཡོད་གི་ཐོན་ཁུངས་དེ་བགོ་བཤའ་རྒྱག་གི་དེ་ཆི་ཟིག་གོ་ནོ། ཆེ་ཕྱོགས་གི་རགས་པའི་དཔལ་འབྱོར་རིག་པ་གི་ཁིར་གི་ཆི་ཟིག་གོ་ནོ། འདི་གཙོ་བོ་རེད། རེད། ཕྲ་བའི་དཔལ་འབྱོར་རིག་པ་དེ་ཆི་ཟིག་རེད་ཟེར་ན། འོ་ད་མི་སྒེར་རེ་རེ་གི་རང་གི་ཚད་ཡོད་པའི་ཐོན་ཁུངས་དེ་རང་གི་ངོས་ཐད་ནས་ཆི་གི་ནི་ར་ད་གཟོད་ཆི་ཟིག་གོ་ནོ། བཀོད་སྒྲིག་ཡེད་དགོས་གི་དེ་ཆི་ཟིག་རེད་ཟེར་ན། ཕྲ་བའི་དཔལ་འབྱོར་རིག་པ་གི་ དོན་སྙིང་གཙོ་བོ་རེད། ད་ཨ་རམ་སི་མིས་གི་གཞུང་ལུགས་དེ་ནས་འགོ་བརྩམས་ད་དེ། ད་ནུབ་ཕྱོགས་རྒྱལ་ཁབ་གི་དཔལ་འབྱོར་འདི་དག་དེ་ཆེས་ཆེར་འཕེལ་རྒྱས་སུ་འགྲོ་བའི་རྒྱུ་རྐྱེན་གང་ཁོངས་འདྲ་བོ་དེ་གཏུག་ནི་རེད་ཟེར་གི། ད་ཨ་རམ་སི་མིས་དེ་གཏུག་ནི་རེད་ཡ། ད་དེ་ཆི་རེད་ཟེར་ན། ཁོ་གི་ཟེར་རྒྱུ་ཟེར་གི། འོ་ད་དཔལ་འབྱོར་ཟེར་གོ་ནོ། དཔལ་འབྱོར་གི་འཕེལ་རྒྱས་ཟེར་གོ་ནོ་འདི་གཙོ་ཚོང་ལས་ཡར་རྒྱས་འགྱོ་དགོས་གི་ཟེར། རེད། ཚོང་ལས་ཡར་རྒྱས་འགྱོ་རྒྱུ་འདི་ཆེས་བཟང་ཤོས་དེ་ཆི་ཟིག་རེད་ཟེར། མི་རྣམས་རང་དབང་བྱིན། དེ་གི་མི་རྣམས་རང་རང་གི་ནང་ནས་ཚོང་འགྲོ་དེ་རྒྱལ་ཁབ་ཅིག་ཁུར་ཆ་ཁའི་དགོས་མཁོ་ནང་ལྟར་གི་ཚོང་འགྲོ་བརྒྱབ། རིན་གོང་བརྒྱབ། དེ་གི་ཆི་ཟིག་གོ་ནོ། དངོས་ཟོག་ཆི་ཟིག་ཐོན་སྐྱེད་ཡེད་ན། དེ་རིན་གོང་ཆི་ཟིག་རྒྱག་ན། དེ་ཁུར་གི་མི་རྣམས་གི་རང་དབང་གི་སོ་སོའི་ཁུར་གི་སྐྱབས་བཅོལ་དུ་བལྟས་ན་ནི་ར་ཁུར་གི་བསྐྱུར་བཞག་ཚིག་གི་བ་གི། དེ་བཞག་ཚིག་གི་རང་བཞིན་གི་ཆི་ཟིག་རེད་ཟེར་དུས་ན། དངོས་ཟོག་ཟིག་གི་རིན་གོང་མཐོ་ཁྱེར་ཡོང་དུས་ན། དངོས་ཟོག་ཟིག་གི་རིན་གོང་མཐོ་ཁྱེར་ཡོང་དུས་ན་ཆི་ཟིག་རེད་ཟེར་དུས་ན། ཨོ་དེ་གི་མི་མང་ཟིག་གི། ཨོ་དེ་གི་གོང་ཁུག་གི་ཡ་བསམས། ཐོན་སྐྱེད་བྱེད་བྱེད། རེད་རེད། དངོས་ཟོག་ཟིག་གི་ཐོན་སྐྱེད་བྱེད་བྱེད་ད་བུད་སོང་དུས་ན་རང་ཤུགས་གི་ཆི་ཟིག་རེད་ཟེར། དངོས་ཟོག་ཞིག་གི་རིན་གོང་མཐོ་གི་མཐོ་གི། དངོས་ཟོག་དེ་ཉོ་ནི་གི་འཛད་སྤྱོད་པ་ཇེ་ཉུང་ཇེ་ཉུང་རེད། རེད་རེད། དེ་རེད་ཡ། རེད་རེད། དེ་ཡོང་དུས་ན་ཆི་ཟིག་རེད་ཟེར། ཡང་རང་ཤུགས་གི་བར་ཚད་ཟིག་དངོས་ཟོག་ལྷག་མ་མང་ང་ཟིག་བུད་བུད་ཡོང་གི། དངོས་ཟོག་ལྷག་མ་དེ་བུད་ཡོང་དུས་ཆི་དགོས་གི། རང་ཤུགས་གི་དངོས་ཟོག་དེ་ཚོང་རྒྱུ་ཆེད་གི་རིན་གོང་ཁུར་གི་རང་ཤུགས་གི་མར་ཕབ་དགོས། རེད་རེད། ཡང་རིན་གོང་དེ་མར་ར་དམའ་གི་དམའ་གི་ཆི་ཟིག་རེད། མི་མང་ང་ཟིག་གི་བ་ད་དེ་ཅིག་ག་ཚོང་མེད་གི། མི་ལས་ད། དེའི་ཚོང་དེ་མི་རྒྱག་ཟེར་གི་མོ། རེད་རེད། དེ་ཡོང་དུས་ན་ཡང་དེའི་ནང་གི་མི་མང་ང་ཟིག་གི་དེའི་ཚོང་དེ་བྱེད་མི་ཡོང་དུས་ན་དེའི་དངོས་ཟོག་དེ་ཐོན་སྐྱེད་ཡེད་རྒྱུ་ཁ་གྲངས་ཇེ་ཉུང་བུད་རྒྱུ། རེད། ཡང་ཇེ་ཉུང་ང་སོང་ན་ར་མི་མང་ང་ཟིག་གི་དགོས་མཁོ་གི་ གོང་འགྲོ་མ་ཐུབ་བ། རེད་རེད། ཆི་ཟིག་དགོས་མཁོ་དེ་འདོན་སྤྲོད་གི་རག་གི་ཡན་ན་བུད་སོང་ཚིག་གི། ཡང་ཆི་གི་མི་མང་གི་དངོས་ཟོག་དེ་འཐེན་འགྱང་ཡེད་གི་མོ། ཐོབ་རྩོད་ཡེད་ག། རེད་རེད། ད་ཐོབ་རྩོད་ཡོང་དུས་ཡང་ཆི་གི་རང་ཤུགས་གི་རིན་གོང་ཇེ་ཆེ་བུད་རྒྱུ། དེ་མོ་གི་ཁུར་གི་ཁྱོད་གཉིས་ཀ་ཧ་ར་མི་རིག་རུང་ར། དེ་མོ་གི་ད་དེ་མོ་གི་མི་མངོན་པའི་ལག་པ་ཟིག་གི་ཆི་ཟིག་རེད། རེད། རང་ཤུགས་གི་དགོས་མཁོ་དང་འདོན་སྤྲོད་གི་འབྲེལ་བ་དེ་ཅི་ཐུབ་གི་སྙོམས་སྒྲིག། རེད་རེད། སྙོམས་སྒྲིག་ཅན་གི་ལམ་མ་ཁིར་ཀ་ཆི་ཟིག་གོ་ནོ། སྐྱོད་འགྱོ་དེ་ཁིར་ཀ་རང་ཤུགས་ཀྱི་ཆོས་ཉིད་འདྲ་ཟིག་གྲུབ་བསྡད་ཡོད་གི། དེའི་ཆོས་ཉིད་དེ་ཆི་ཟིག་གི་གྲུབ་བསྡད་ཡོད་གི་དེ་མཐར་དེད་ཡོང་ན། དེ་མི་མངོན་པའི་དེ་མོ་གི་ནུས་ཤུགས་ཟིག་གི། དེ་ཁིར་ཀ་ཨ་རམ་སི་མིས་གི་མི་མངོན་པའི་ལག་པ་ཟེར་ནི་རེད་མོ། རེད་རེད། Invisible hand། མི་མངོན་པའི་ལག་པ་ཟིག་གི་དེ་གོ་སྒྲིག་འདྲ་བ་གི། དེའི་མི་མངོན་པའི་ལག་པ་དེ་མཐར་གཏུགས་ཡོང་ན་གང་རེད་ཟེར་དུས་ན། ཧ་ར་ཐད་ཀར་གི་བཤད་བཏང་ན་རིན་གོང་རེད། རེད་རེད། ཁྲོམ་ར་གི་ནང་གི་རིན་གོང་རེད། ད་རུང་དེ་ལས་ལྷག་པ་ཧ་ར་དེད་སོང་ན་མི་རྣམས་ཀྱི་རང་འདོད་ཀྱི་བསམ་བློ་དེ་རེད། རེད་རེད། རང་གི་འདོད་པའི་ཆེད་དུ་བྱ་ལས་བསམ་རྒྱུ་དེ་གཙོ་བོ་བྱས་པ་དེ་གི་མཐར་ཆི་ཟིག་རེད། སྤྱི་ཚོགས་སྤྱི་ཡོངས་གི་ ཁིར་གི་ཆི་ཟིག་གོ་ནོ། དཔལ་འབྱོར་གི་སྒྲིག་གཞི་འདི་མ་ཁ་བཀོད་སྒྲིག་ཡེད་ད་གོ་དེ་ཕྲ་བའི་དཔལ་འབྱོར་རིག་པའི་རྣམ་གཞག་གཙོ་བོ་དེ་ལོག་སོང་། དེ་ལོག་སོང་ན་ར། ད་ 1929 གི་ལོ་ ནས་ 1933 གི་བར་དེ་ཆི་ཟིག་རེད་ཟེར་ན། ད་ཨ་མི་རི་ཀ་གི་གཙོ་བོའི་ད་དེ་འཛམ་གླིང་སྤྱི་ལ་དཔལ་འབྱོར་གི་ཉེན་ཁ་ཆེ་བོ་ཐོན། ད་དཔལ་འབྱོར་གི་ཉེན་ཁ་ཆེ་བོ་ཐོན་དུས་ད་ནུབ་ཕྱོགས་གི་རྒྱལ་ཁབ་གི་མྱི་མང་བོ་ཟིག་ཤི་གི་ཚར་སོང་། ད། རེད་རེད། ད་ཨ་རམ་སི་མིས་ཕལ་ཆེར་འགྲིག་མེད་ཁ། ད་ཁན་ཚད་དེ་འགྲིག་ད་ཁོ་བསམ་པ་ལྟར་གི་ཡོང་ནི་རེད། ཁྲོམ་ར་དེ་ཐམས་ཅད་ཁིར་ཀ་ཁིར་ཀ་དེར་གི་ནི་ར། ཆི་ཟིག་གོ་ནོ། དགོས་མཁོ་དང་འདོན་སྤྲོད་གཉིས་ཀ་ཁིར་ཀ་ཁིར་ཀ་བཏང་སྙོམས་མེད་དེར་གི་བུད་འགྱོ་ཐལ། ཁིར་ཀ་ཁྲོམ་རའི་ནུས་པ་རང་སྤྱི་འདོམས་གི་ནུས་པ་དེ་མོ་བཟོ་ཐལ། ད་དེའི་ནུས་པ་དེ་མོ་བོ་ མེད་ཁ་ཟིག་ནས། དེ་ཆེ་ན་ཡོང་དུས་ན་ད་ཆི་ཟིག་རེད་ཟེར་ན། ད་ད་ལྟའི་དེའི་ཁྲོམ་རའི་རྒྱུན་པར་གི་སྐལ་བ། ཁྲོམ་རའི་ནུས་པ་དེ་ཁིར་ཀ་རང་གི་རང་སླར་གསོ་ཡེད་རྒྱུ་གི་ནུས་པ་དེ་ཡོད་ནི་རེད། ད་དཔེར་ན། ཁྱེད་ཆོས་ད་ཟེར་ན་གླང་ཀོ་ཟེར། རེད་རེད། གླང་ཀོ་ཟིག་དཔེར་ན་ཁྱོད་འདིར་གི་འཐེན་ན་གན་གི་འཐེན་ན་ཧ་ར་ངག་བཞག་རུང་འོ་འཇོག་གི། རེད་རེད། ཁིར་ཀ་སླར་ཧ་ར་སླར་གསོ་འདྲ་བོ་འཇོག་གི། འོན་ཀྱང་ཁྱོད་འཐེན་རྒྱུ་དེ་ཁིར་ཀ་འཐེན་ད་ཐེངས་ཐོག་ན། འཐེན་ཤུགས་གི་ནུས་པ་ལས་ཚད་དེ་བརྒལ་སོང་ཟིག་གི་ནུས་པ་ཤོར་འཇོག་གི། རེད་རེད། འོ་ད་དེ་ལྟ་བུ་རེད། ཆི་ཟིག་རེད་ཟེར་བཞག་དུས་ན། དངོས་ཟོག་གི། ད་ཐམ་གི་ཟེར་གོ་ནོ། དངོས་ཟོག་ཞིག་གི་རིན་གོང་མར་ར་ཇེ་དམའ་ལྷུང་གི་ལྷུང་གི། ད་དངོས་ཟོག་དེ་གི་འདོན་སྤྲོད་ཡེད་ནོ་དེ་ཇེ་ཉུང་བ་སོང་ནི་རེད། རེད། དངོས་ཟོག་དེ་གི་འདོན་སྤྲོད་ཡེད་ནོ་དེ་ཇེ་ཉུང་བུད་པ་དང་མཉམ་དུ་ཆི་ཟིག་བཞག་ནི་རེད་ཟེར་ན། མྱི་མང་ང་ཟིག་གི་ལག་གི་ལས་ཀ་ཤོར་སོང་ནི་རེད། དེ་ཇེ་རེད། འོ་ད་སྔ་ན་ཁེ་ལས་མང་ང་ཟིག་ཡོད་གི། དངོས་ཟོག་མང་ང་དེ་འདོན་སྤྲོད་ཡེད་ཆོག་གི། རིན་གོང་ཁུག་གི། འོ་ན་དེ་ཆི་ཟིག་དགོས་གི། གླ་བ་དགོས་གི་མོ། ལས་ཀ་བ་དགོས་གི་མོ། ལས་ཀ་བ་དགོས་དུས་ལས་ཀ་བ་དེ་གླ་ཕོགས་བྱིན་ཆོག་གི། གླ་ཕོགས་གི་ཡང་སོང་འཛད་སྤྱོད་ཡེད་གོ་གི། ད་བར་ཚད་ཆི་ཟིག་དོན་དག་བ་ཡོང་ནི་རེད་ཟེར་གི། ད་དངོས་ཟོག་གི་རིན་གོང་མ་ཁུག། ཁེ་ལས་ཆ་གི་སྒོ་རྒྱག་རྒྱུ་ཇེ་མང་ང་སོང་། ཁེ་ལས་ཆ་གི་སྒོ་རྒྱག་རྒྱུ་ཇེ་མང་ང་སོང་། ཐོན་སྐྱེད་ཡེད་ནི་མེད་གི། ཐོན་སྐྱེད་མེད་དུས་གླ་བ་མི་དགོས་གི། གླ་བ་མེད་དུས་གླ་ཕོགས་མེད་གི། གླ་ཕོགས་མེད་དུས་ཆི་ཟིག་རེད། འཛད་སྤྱོད་གི་ནུས་པ་དེ་རང་ཤུགས་ཤོར་སོང་། རེད། དེ་ཡིན་ན་ད་ཐམ་གི་དེ་སླར་གསོ་གི་ནུས་པ་དེ་ཤོར་སོང་ནི་རེད། སླར་གསོ་གི་ནུས་པ་དེ་ཤོར་སོང་དུས་ན། ད་ཆི་ཟིག་རེད་ཟེར་ན། དེ་དཔལ་འབྱོར་ར་གློ་རྒྱག་གི་ད་གོད་ཆག་ཡོང་། རེད། ད་གློ་རྒྱག་གོད་ཆག་བུད་ཡོང་དུས་ན། ད་ཆི་ཟིག་རེད། རྒྱལ་ཁབ་གི་ཆི་དགོས་མ་ཤེས་བསྡད་ཡོད་ནི་སྐབས་སུ། ཁ་ཡིན་སི་ཟེར་གི། ཁ་ཡིན་སི་ཟེར་ན་ད་ཡིན་རྒྱུ། ཁེ་ཡིན་སི་ཟེར་ན། རེད། དེ་ད་ཆི་ཟིག་རེད་ཟེར་ན། ཁོ་གོ་བ་ཡོད་གི། ཁོ་གོ་བ་ཡོད་གི། ཆི་ཟིག་རེད། ད་ཁ་ཡིན་སི་གི་དཔེ་ཆ་ཟིག་ཡ་མཚན་གི་གྲགས་ཅན་དེ་བརྩམས་མོ། དེ་དཔེ་ཆ་དེ་ General Theory of Employment, Interest and Money ཟེར་ཡིན་རྒྱུ། ཆི་ཟེར་གོ་ནི། ད་ 就业、利息、货币通论 ཟེར་ནི་རེད། ད་ལས་ཞུགས་དང་། སྐྱེད་ཀ། སྒོར་མོའི་རྣམ་བཤད་ཟེར་ནི་རེད། རེད་རེད། དེ་བཤད་དེའི་ནང་ང་ད་གཙོ་བོ་ཆི་ཟིག་བཤད་དོ་ནི་རེད། དེ་ལྟ་བུའི་དཔལ་འབྱོར་གི་གོད་ཆག་དེ་མ་ཁ། རིང་ན་ལོ་100། ཐུང་ན་ལོ་20 30། དེ་ལས་ཐུང་ན་ལོ་10་ཁ་གི་ནང་ཧ་གི་མ་ཡོང་ས་མི་འཇོག་གི་ཟེར་ནི་རེད། རེད་རེད། ད་ 经济周期 ཟེར་གོ་ནོ་ད་དེ་ནས་ཡོང་ནི་རེད། ཁ་ཡིན་སི་གི་ད་ཆི་རེད་ཡོང་དུས་ན། ད་ཁིར་གི་རྒྱུ་རྐྱེན་ན་ཁག་གསུམ་བཤད་དོ་ནི་རེད། ཆི་ཟིག་རེད་ཟེར་དུས། གཅིག་ནི། མྱི་སུ་ཟིག་ཡིན་རུང་ཁིར་ཀ་སྒོར་མོ་ཆི་མོ་ཡོད་རུང་ར། ཁིར་ཀ་སྒོར་མོ་ཡོད་གི་ཡོད་གི། ཁིར་གི་མཐར་ཁིར་གི་ཉོ་རྒྱུ་དེ་ཁ་གྲངས་དེ་དེ་མོ་ཇེ་མང་ཇེ་མང་འགྱོ་ནི་དེ་མོ་ཟིག་མ་རེད་ཟེར། རེད་རེད། ད་ཚད་ཟིག་ག་ཐོན་འཇོག་དུས་དཔེར་ན་ཁྱོད་ཧ་ཅང་གི་ད་སྒོར་མོ་དུང་ཕྱུར་ཅན་གི་མྱི་ཟིག་ཡིན་འཇོག་ན། ད་ཁིར་ཀ་བར་ཚད་ཟ་རྒྱུ་གོན་རྒྱུ་ཁང་ང་རླངས་འཁོར་ཚང་མ་ཡོད་གི། ད་ཚད་ད་ཐོན་དུས་ད་ཁྱོད་འཛད་སྤྱོད་ཡེད་ནི་མ་རེད། ད་ རེད་རེད། རྒྱུན་ལྡན་གི་དེ་ཡོང་དུས་ཁྱོད་སྒོར་མོ་ད་ཉར་རྒྱུ་ཇེ་མང་རེད། ད་རྒྱུ་མཚན་ཆི་ཟིག་རེད་དུས། ཁྱོད་སྒོར་མོ་ཡོད་གི་ཡོད་གི། ཡང་ན་དངོས་ཟོག་ཡོད་གི་ཡོད་གི། དེ་ཟེར་ཡོང་ན་དཔལ་འབྱོར་རིག་པའི་གཞུང་ལུགས་ཀྱི་ནང་གི་འདི་བདེན་པ། དཔལ་འབྱོར་རིག་པའི་བདེན་པ་10་གི་ནང་གི་སྐད་ཆ་ཞིག་རེད། ཆི་ཟིག་རེད་ཟེར་ན། ཁྱེད་རང་ལ་དངོས་ཟོག་ཞིག་ཐོབ་པའི་ཁ་གྲངས་ཇེ་མང་དུ་སོང་བ་དང་མཉམ་དུ། མཐར་ཇེ་མང་སུ་འགྲོ་བའི་ཁ་གྲངས་རེ་རེའི་ཕྱིར་ཁྱེད་ལ་སྟེར་བའི། ཡིད་ཚིམ་པའི་ཚད་དེ། ཡིད་ཚིམ་སྟེར་བའི་ནུས་པ་དེ། ཡང་ན་ཕན་ནུས་དེ་ཇེ་ཞན་ཇེ་ཞན་རེད། ཇེ་ཆུང་ཇེ་ཆུང་རེད། གཉིས་པ་མོ་ཆི་ཟིག་རེད། མི་མང་གི་དེ་ཟེར་ཡོད་ནི་རེད། ད་མ་རྩའི་མཐའ་མའི་ཁེ་སྤོགས་ཡང་། ཡང་ཆི་ཟིག་ག་ཇེ་ཞན། ཆི་ཟིག་རེད། དཔེར་ན་ཁྱོད་སྒོར་མོ་དེ་100་གི་དཔེར་ན་དངོས་ཟོག་ཟིག་ཐོན་སྐྱེད་ཡེད་ན། མ་རྩ་100་བཏང་ད་དེ་དངོས་ཟོག་ཐོན་སྐྱེད་ཡེད་ན། ཁྱོད་དཔེར་ན་སྒོར་མོ་10་ཁེ་སྤོགས་ལོན་ག་ཆི། རེད། དེ་གི་ཡང་ཁྱོད་ཞིག་ཟེར། སྒོར་མོ་200་དེ་གི་ཧད་ད་དེ་ཁྱོད་ཡང་ཐོན་སྐྱེད་ག་ཆི། སྒོར་མོ་20་ཁྱོད་ཡོད་ག་ཆི། ཁྱོད་ཞིག་ཟེར། དེ་གི་ཡར་ཡར་རྒྱས་བུད་སོང་། ཁོ་མོ་ཐ་ན་བརྒྱ་ཆ་30་ཡོད་ག་ཆི། འོན་ཀྱང་ཁྱོད་དེ་ཡེད་གི་ཡེད་གི་ཡར་སྒོར་མོ་ཚད་ཟིག་ཐོན་རྒྱུ་བཟོ་ནི་རེད། སྒོར་མོ་1000་ང་ཐོན་དུས་ན། ཁྱོད་ཞིག་ཧ་ཟིག་གོ་དུས་ན། ད་སྒོར་མོ་1000་གི་བརྒྱ་ཆ་གི་10་གི་ཁེ་སྤོགས། སྒོར་མོ་100་དེ་ལོན་དགོས་ནི་མ་རེད། རེད། སྒོར་མོ་100འི་བརྒྱ་ཆ་གི་10་ཁེ་སྤོགས་ལོན་དགོས། ད་སྒོར་མོ་1000་ཧད་དུས་ན་ཁྱོད་སྒོར་མོ་100་ཁེ་སྤོགས་མེད་གི། སྒོར་མོ་90། ད་སྒོར་མོ་2000་ག་ཆི། ད་80། རེད། ཆི་ཟིག་རེད་ཟེར། དེ་བརྒྱ་ཆ་དེ་ཇེ་ཉུང་ཇེ་ཉུང་། དངོས་ཟོག་ཟིག་གི་ཆི་ཟིག་རེད་ཟེར་ན། མ་རྩ་དེ་དོག་དེ་ཡར་ར་བཏང་། ཁིར་ཀ་ཚད་ཟིག་ཐོན་འཇོག་དུས་ན་ནི། ད་དེ་མ་རྩ་དེའི་ཁེ་སྤོགས་སྐྱེ་རྒྱུ་ནུས་པ་དེ་ཇེ་ཞན་ན་བུད་འཇོག་ཟིག། དེ་རེད། གསུམ་པ་མ་བོ་དེ་ཆི་ཟིག་རེད་ཟེར་བཞག་དུས་ན། དེ་གི་མི་མང་དེ་ཆི་ཟིག་རེད། རྒྱུན་པར་གི་སྐབས་བ་སྒོར་མོ་ཡིན་ཚིག་གི་ངར་གི་བསམ་དུ་ཆི་ཟིག་ཉིན་ན་བ། འོན་ཀྱང་ཁྱོད་དེ་དངོས་ཟོག་ཟིག་ཡག་ཞིག་བརྗེ་བཞག་ཚིག་གི་ནི། དེ་ལྟ་ཚིག་གི་སྒོར་མོ་ལོག་དགོས་ན། དཀའ་ངལ་ཟིག་ཡོད་ཁ། དེ་རྒྱུ་མཚན་གི་མི་མང་ཆེ་བ་དེ་ཆི་ཟིག་རེད། དེ་གི་དེ་ཉེན་ཁ་དེ་དོག་དེ་རྒྱུ་མི་རྒྱུ་སྒོར་མོ་ཡོད་ཆོག་འདུག་གི་ག་གི། དེ་ཆ་རྐྱེན་གསུམ་པོ་དེ་རྒྱུ་མཚན་གི་ཆི་ཟིག་རེད། ནམ་ཟིག་ཡིན་ན་སྤྱི་ཚོགས་གི་སྟེང་གི་ཆི་ཟིག་སྒོར་མོ་དེ་དོག་དེ་ཉར་ཚགས་ཡེད་འདུག་རྒྱུ་གི། དེ་དེ་དོག་དེ་འཛད་སྤྱོད་ཡེད་རྒྱུ་ཁ་གྲངས་གི་རག་གི་ཇེ་མང་ཇེ་མང་ཡིན་ནི་རྒྱུ་མཚན་གི་ཆི་ཟིག་རྒྱལ་ཁབ་གི་དཔལ་འབྱོར་དེ་ཉེན་ཁ་ཡོད་གི། ཉམས་ཉེས་བྱུང་གི། ད་ཉེན་ཁ་ཡོང་དུས་སུས་སྐྱོབ་དགོ་གི། ད་དེ་སྐྱོབ་ཚུལ་གི་ཐབས་ལམ་དེ་གང་ན་ཡོད་གི་ཟེར་བཞག་ན། ཡིན་ད་མིན་ད་སྔ་ཡིན་ཚིག་གི་སྲིད་གཞུང་ལ་བརྟེན་མི་དགོ་ཡིན་ད་མིན་ད་དེ་གི་ཁྲོམ་ར་རང་གི་ནུས་པ་ལ་བརྟེན་དགོ་འཛད་སྤྱོད་པ་དང་འདོན་སྤྲོད་པ་གཉིས་ཀྱི་ཁུར་གཉིས་ཀྱི་བར་གི་དགོས་མཁོ་ལ་བརྟེན་ནས་འབྲེལ་བ་དེ་ལ་ཡོང་དགོ་ཟེར། ད་ཆི་ཟིག་རེད། དེ་བརྟེན་ན་མ་ཟེར། རེད། ད་དེའི་ཁྲོམ་རའི་ནུས་པ་དེ་ཤོར་སོང་ནི་སྐབས་བ་ཆི་ལ་བརྟེན་དགོ་གི། སྲིད་གཞུང་གི་ནོར་སྲིད་སྲིད་ཇུས་དང་། དངུལ་ལོར་སྲིད་ཇུས་གཉིས་ཀ་བརྟེན་དགོ་རེད། 财政政策和货币政策། དེ་གཉིས་ཀ་གཉིས་ཀ་བརྟེན་ཚིག་གི་ད་གཟོད་ཆི། ད་འདིའི་སྐབས་ཆི་ཟིག་དགོ་གི། རྒྱལ་ཁབ་ཀྱིས་ཡིན་ད་མིན་ད་གི་ཐབས་བརྒྱ་ཇུས་སྟོང་གི་ཆི་ཟིག་རེད། དེ་གི་ལས་རིགས་ཀྱི་སྟེང་གི་ཁྲལ་ཇེ་ཉུང་ང་བཏང་། ད་མི་མང་ང་ཁེ་ལས་ཡར་སླར་གསོ་ཡེད་རྒྱུ་གི་སྐུལ་སློང་ཡེད། ད། དཔེར་ན་ད་ 2014 ནས་ནི་བཟུང་སྟེ། ད་སུ་རྒྱལ་ཁབ་ཀྱིས་ 大众创业万众创新། ད་དེ་གི་ 返乡创业། ད་དེ་གི་སློབ་ཆེན་པ་ཆ་ག་ཕྱིར་ར་ཡོང་ངོ་། ཕ་ཡུལ་ལ་ཕྱིར་ར་ཡོང་ངོ་། ལས་གཏོད་ཡེད་རྒྱུ་གི། ཤོག་ག་ད་སྒོར་མོ་ 100000 རེ་གི་སྐྱེད་ཀ་མེད་ད་གཡར་གོ་ནི་འདྲ། སྒོར་མོ་ 10000 རེ་གི་རྒྱབ་སྐྱོར་ཡེད་གོ་ནི་འདྲ། དེ་མོ་ཏག་ཏག་ཡོད་ཁ། རེད། ཆི་ཟིག་རེད། ད་རྒྱལ་ཁབ་ཀྱི་དཔལ་འབྱོར་སླར་གསོ་ཡེད་གོ་ནི་རེད། དེ་ཡོང་ད་ད་གཅིག་ནི་དེ་མོ་གི་ཁྲལ་གི་ལམ་ལུགས་ཀྱི་སྟེང་ནས་འདེད་དགོ་གི། གཉིས་པ་ཆི་ཟིག་ཡིན་ད་མིན་ད་གི་རྒྱལ་ཁབ་ཀྱི་ངོས་ཐད་ནས་ཆི་ཟིག་དགོ་གི། འཛུགས་སྐྲུན་ཡེད་དགོ་གི། རེད་རེད། ཁང་བ་དཔེར་ན་ཁྱོད་མང་ང་ཞིག་ནི། ད་ཆེ་ན་རྒྱལ་ཁབ་ཀྱིས་ད་ལོ་འདི་ནས་ཁང་བ་ཟིག་ཆེ་པོ་ཆེ་པོ་ཟིག་ལས། ཡང་སང་ལོ་ཞིག་འཇོག་གི། ཡང་ཧུ་ཟིག་སོང་ཆེ་པོ་ཆེ་པོ། རེད། ཨ་ཏག་ལས་གོ་དེ་སྐབས་ལ་ན་ཁྱོད་ཆ་གི་དེ་ད་དུ་རྒྱལ་ཁབ་ཀྱི་འདི་འཕྲོ་བརླག་ན་འདྲ་ཟེར་གོ་གི་བསམ་ནི་རེད། ཡིན་རྒྱུ་ཁུར་གི་ཆི་ཟིག་བེད་སྤྱོད་ཡེད་གོ་ནི་རེད་ཟེར་ན། ཁུར་གི་ནོར་སྲིད་སྲིད་ཇུས་བེད་སྤྱོད་ཡེད་གོ་ནི་རེད། དེ་རེད། རྒྱུ་མཚན་ཆི་ཟིག་རེད་ཟེར་ན། ད་ཁང་བ་ཟིག་ཡར་ར་ཟིག་ལས་དུས་ཆི་དགོ་གི། གླ་བ་མང་ང་ཟིག་དགོ་ག་རེད་རེད། གླ་བ་མང་ང་ཟིག་གླ་ཕོགས་མང་ང་ཟིག་བྱིན་ན་ལས་ཞུགས་མང་ང་ཟིག་གསར་སྐྲུན་ཡེད་ད་ད་ཆི་ཟིག་དེ་མྱི་ཆ་ག་གི་ཡང་སོང་ཆི་ཟིག་རེད། དངོས་ཟོག་འཛད་སྤྱོད་ཡེད་ག་རེད། ཁྱིམ་ཚང་ཁ་མང་ང་ཟིག་གསོ་ག་དེ་ཡེད་ད་ད་ཆི་ཟིག་རྒྱལ་ཁབ་ཀྱི་གཙོ་བོ་དགོས་མཁོ་ཡར་སླར་གསོ་ཡེད་གོ་དེ་རྒྱུ་མཚན་གི་གཅིག་ནི་ཁུར་གི་འཛུགས་སྐྲུན་མང་ང་ཡེད་ད་ད། 政府支出། འཛུགས་སྐྲུན་གི་སྟེང་ང་མང་ང་བེད་སྤྱོད་ཡེད་ད་ད་གཏོང་། དེ་མོ་འདུག་གཉིས་པ་མ་བོ་དེ་ཆི་ཟིག་རེད། ད་དངུལ་ལོར་སྲིད་ཇུས་ལྟ་བུ་དཔེ་འཇོག་ཁ་ན། དངུལ་ཁང་གི་ནང་གི་དངུལ་གི་སྐྱེད་ཀ་རེད་རེད། ཇེ་ཆུང་ང་གཏོང་རྒྱུ། དངུལ་གི་སྐྱེད་ཀ་ཇེ་ཆུང་ང་བཏང་བཞག་དུས་ཆི་ཟིག་རེད། དེ་གི་ཁེ་ལས་བ་མང་བོ་ཟིག་གི་ཆི་ཟིག་རེད། དེ་གི་སོང་དངུལ་ཁང་ནང་ནས་སོང་སྒོར་མོ་གཡར་ཚིག་གི་དེ་སྐྱེད་ཀ་ཆུང་ཟིག་གི་ད་གཟོད་ཚོང་རྒྱག་ཟིག་ཁེ་སྤོགས་ཡོད་ཁ། ཨོ་ཡ། དེ་རྒྱུ་མཚན་གི་ཆི་ཟིག་རེད། ཡིན་ད་མིན་ད་དངུལ་ལོར་སྲིད་ཇུས་དེ་ར། དེ་གི་ནོར་སྲིད་སྲིད་ཇུས་གཉིས་ཀ་བརྟེན་ད་ད་ད་གཟོད་རྒྱལ་ཁབ་ཀྱི་དཔལ་འབྱོར་འདི་ཉམས་རྒུད་ལ་ཐོགས་ནི་སྐབས་སུ་ཡིན་ད་མིན་ད་འདི་ཡར་གསོ་སྐྱོང་ལ་བརྟེན་དགོ་གི་ཟེར་རྒྱུ་དེའི་རིགས་ལམ་དེ་གང་རེད་ཟེར་བཞག་དུས་ན། ད་རགས་པའི་དཔལ་འབྱོར་རིག་པ་རེད་ཡ། དེ་རེད་དེ། རགས་པའི་དཔལ་འབྱོར་རིག་པ་དང་ཕྲ་བའི་དཔལ་འབྱོར་རིག་པ་གཉིས་ཀའི་དབྱེ་བ་དེ་དེ་རེད་བྱེད་དགོ་བཀའ་དྲིན་ཆེ། ད་དེ་རིང་གི་ལེ་ཚན་འདིའི་ནང་ཁྱེད་རང་གིས་ད་ང་ཚོ་དཔལ་འབྱོར་རིག་པ་ཟིག་ནང་དུ་མདོར་ན། ཁུ་གི་ཅིག་དར་ལུགས་ན་འདྲ་བོ་ཆི་མོ་ཟིག་ཡིན་ན། དེའི་སྒྲོམ་གཞི་ན་འདྲ་བོ་སྤྱི་ཁོག་དེ་ཆི་འདྲ་ཟིག་ཡིན་ན། རེད་རེད། ད་དུས་ཚོད་ཀྱི་དབང་གིས་ཡང་ཅིག་མང་པོ་ཟིག་བཤད་མ་ཐུབ་ཐལ། རེད་རེད། ཡིན་ན་ཡང་ལེ་ཚན་རྗེས་མ་གི་ནང་ང་མུ་མཐུད་དུ་ད་ང་ཚོ་དཔལ་འབྱོར་རིག་པའི་གཞུང་ལུགས་འདི་དང་། དེ་ནས་ཡིན་གྱི་ན་ང་ཚོ་ཁེ་ལས་ཚོང་ལས། འདི་ཚོ་གི་བར་གི་འབྲེལ་བ་ཆི་འདྲ་ཡོད་གི། ཡིན་ད་ཡིན། དེ་གི་ཡིན་གྱི་ན་སོ་སོ་གི་ལག་ལེན་གི་ཁྲོད་ནས་ཆི་ཡེ་བེད་སྤྱོད་བྱེད་དགོ་གི། ཡང་ལག་ལེན་གི་ཁྲོད་ན་ང་ཚོ་འདང་ས་མི་འདང་ས་ཆི་འདྲ་ཡོད་གི། འདི་ལ་སོགས་པའི་སྐོར་ནས་ང་གཉིས་ཀྱིས་མུ་མཐུད་དུ་བགྲོ་གླེང་ ཡིན། ད་ཡིན། ཐུགས་རྗེ་ཆེ། རེད། བརྩེ་ལྡན་གྱི་ལྟ་མཁན་གྲོགས་པོ་རྣམ་པ། དེས་ན་དེ་རིང་གི་ལེ་ཚན་དུས་ཚོད་ཀྱི་དབང་གིས་གཏོང་མཚམས་འདི་ནས་འཇོག་ཐེངས་རྗེས་མའི་ལེ་ཚན་ནང་ང་ཚོ་ཡང་བསྐྱར་མཇལ། ད་བདེ་མོ་བྱོས།